Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseuti tanyoe na tameunadar saboh lumo. Lumo nyang tameunadar nyan peue jeuet geupajoh lé ureuëng nyang meunadar? Han. Tameunadar tasie lumo saboh. Tanyoe ureuëng po nadar, ureuëng po lumo. Ka lheueh geusie, ka lheueh geutagun, ka masak, ék jeuet tapajoh? Han. Kon tanyoe mantong han jeuet pajoh. Ureuëng nyang tatanggong nafakah lé geutanyoe juga han jeuet. Aneuëk, peurumoh teuh, dan ureuëng laén nyang dalam tanggong jaweueb geutanyoe, miseu lagée ma teuh, nyang geuyue tanggong. Hana hina ureuëng laén nyang tatanggong lé geutanyoe, tapi kon nasab, kon darah. Na nyang ilzam jih, ilzam, mengikat, artinya lazim tanggong mengikat, na lazim tanggong kon mengikat, taikat keudroe teuh. Kana tapeugah lé geutanyoe bak ureuëng, nyoe droeneuh teukeudi po barangkapeue, meunyoe teukeudi na beurhajat nyoe beurhajat jih, nyan ngon ureuëng nyan teuh hana urusan. Cuman hubungan geutanyoe secara mukmin, sesama mukmin, sesama Islam. Beuban droeneuh nyang na masalah neupeugah bak lôn. Meunyoe hana peue neucok bak lôn. Nyang bèk neucok sagoe. Meunyoe hana péng neupeugah bak lôn. Bèk na mutang sagoe nyoe, mutang sagoe jih. Hana ngon tabayeue treuk. Nyan ureuëng nyan na geukheun ureuëng tatanggong nafakah lé geutanyoe, nyan hana. Nyan ureuëng tabantu lé geutanyoe. Teutapi nyan luma keu yah teuh, keu aneuëk, nyan roh. Mang kiban cara ngat jeuet tapajoh? Meunyoe roh pajoh bagi? Handak. Meunyoe tanyoe hawa teuh bagi? Hai tapeugah bak ureuëng tagun. Tapeugah bak ureuëng tagun. Neubi hai droe keu bayeue. Neumeuseudeukah lé. Jadi, keupeue ureuëng nyoe ka jok keu ramé-ramé. Nyan pat seudeukah kamoe keudroe. Sabab nyan tingkat tameunadar, nyan milék kon lé milék tanyoe. Nadar, wakaf, nyan rab-rab saban dua. Berarti ka tapeumilék kepada Allah. Wakaf tapeumilék keu Allah. Tanyoe hana hak campur tangan lé inan. Ka glah. Ka glah ngon masalah kepemilikan. Meunyoe tameunadar, barô jeuet tamiliki lé geutanyoe ataupun jeuet tapajoh ngon seudeukah ureuëng laén. Nyan teukeudi nyang salah ilong. Na ulôn tupan. Na bi empat, na gurée-gurée geutanyoe. Nyang peujaweueb, BP, BPC, punya teukeudi nyan ubah juga. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Na tanoh ka geuwakaf keu gampông. Peue jeuet geupeugét keu teumpat peumakaman umum? Mohon pencerahannya, Abiya. Izin wakaf payah ikot si wakif. Hana ubah-ubah. Meunyoe teukeudi tanoh nyan geuwakaf keu meulasak. Nyan sama dengan hanjeuet taubah kepada pulai. Geuwakaf tanoh keu seumeujid, hanjeuet jak jok keu meulasak. Geuwakaf tanoh keu meulasak, hanjeuet jok keu seumeujid, walaupun raya seumeujid ngon meulasak. Geuwakaf tanoh keu gampông. Nyoe wakaf keu gampông nyoe kiban ideueng. Nyoe payah tameurumpok ilée, barô tateungoh jaweueb kan, tameurumpok ngon ureuëng wakaf ataupun ngon ahli waréh ataupun ngon nadhir. Nyoe peudaya tingkat that, salah kujaweueb tu masalah lôn, nyoe nyang meurasa that droe pun tu. Makanya hana tateungoh, nyan lagée ureuëng nyang tanyong. Nyang geutanyong huköm sikrek, masalah hana geupeugah. Lagée ureuëng inong jak tanyong, ilong teungku, lakoe lôn ka peuet thon hana geuwoe-woe. Ho ka geujak, ho ka hék kubang lareh hai puwoe-puwoe geudong na. Rata ureuëng ka buat peugah, jeuet kupasah sabe. Hana jeuet jaweueb. Hana geupuwoe nafakah, ka puwoe dan geujok nyoe, dan geujok jih, dan geujok, hana geujok nafakah lé lakoe. Kadang-kadang nyang hana kirém lé nafakah nyan lagée-lagée hi, hai peue ka gasien lah lakoe nyan. Geujak ka tanyong kong, jeuet tapeugah, oh, nyang lagée nyan, ka peuet buleuen leubeh, ka pulang, ka peuet, mumpéh lé tapeugah peuet thon, peuet buleuen. Ka masalah ka nyan na. Ka muléng ka nyan pulang ka geukheun-kheun barang-barang kapeue. Kadang na roh geumeusumpah-meusumpah. Apa lé pasah? Ka pulai, ka puléh. Nyan gohlom teuntèe pukui teubiet surat pasah. Nan tu keuh, kadang peurumoh nusyuz. I peurumoh dia peugah bak geutanyoe lakoe salah. Salah droe hana geupeugah. Jeuet pasah, i teubiet pasah dan dia rekom nyoe. Nyan gadôh peurumoh gob dan tanggong jaweueb donya akhirat. Hai. Ipéh balée lé hakim, ada bah hakim teuhabéh. Jeuet geutaleuek lé hakim meunyoe teucara. Nyan. Nyang keujeuet peureulée keu saksi, peureulée keu sumpah, peureulée nyoe, peureulée jih. Nyoe lagée peurayaan peue jeuet tanoh, sikrek tanoh nyang ka geuwakaf keu gampông. Geujok geupeugöt keu lampôh jirat. Ini nyang wakaf keu makbarah, makbarah ni. Keucuali lé ureuëng wakaf meunoe. Lé ureuëng wakaf, geuwakaf untuk maslahah umat. Makanya nyang leubeh bermanfaat dan até tawakaf, tatanyong ilée. Nyoe mungkin tatanyong, tatanyong gampông nyoe. Tanyoe hana gampông nyoe. Rencana tanah nyan tanah peugah wakaf. Leubeh göt tawakaf jih meunyoe tanyoe, meunyoe tanyoe di masjid kana, peue laén kana. Teuma tanah nyan tanah wakaf. Keupeue tawakaf? Leubeh göt meunyoe bahasa wakaf nyang umum manfaat. Bék susah ureuëng jaga. Nyoe tanah lôn ka lôn wakaf. Keupeue lôn wakaf? Untuk maslahah ureuëng Islam. Artinya untuk kepentingan ureuëng Islam. Watée keu kepentingan ureuëng Islam, kita mau kuburan-kuburan. Kita mau nyoe, kita mau jih. Tapi intinya, bila sudah ditentukan untuk satu nama ataupun ka geuarahkan beutaboh nama, nyan hanjeuet ubah lé. Maka tadi lagi kenal, nyang na dawa-dawa, ado peugah jeuet, ado peugah han. Dana wakaf, dudoe geuwakaf keu dayah, ataupun geuwakaf keu balée. Dudoe ka jipeudong rumoh sikula. Jeuet nyan peue han, na ureuëng peugah sama-sama pendidikan. Tapi teukheun pendidikan nyang geuwakaf keu agama ataupun geuwakaf keu balée, nyan beuet. Tapi na ureuëng peugah sama-sama pendidikan, nyang ubé buet hana jeuet peugah. Keucuali lé ureuëng wakaf nyoe, nyoe tanah lôn ka lôn wakaf, keupeue? Untuk pendidikan umat. Pendidikan kiban, barang kapeue jih asai pendidikan. Meunan ni cara peugah, bék susah ureuëng dudoe ni. Bék na tanah wakaf tanyoe lhée meter, susah ureuëng lhée kilo. Lagée ureuëng nyang wakaf seumen keu meuseujid leubeh sabe nyan. Asai trok ureuëng keu meuseujid, asai ka trok wakaf, seumen leubeh sabe. Teungku nyoe pat na seumen lôn wakaf seumen dua sak, trok laén dua sak, trok laén dua sak. Aneuk hana tawakaf. Geupiké lé, dia hana peugöt meuseujid ngon seumen tok. Busoe hana sapeue. Ongkoh tu hana sabai. Gata nyang lé rupa seumen, hana dijor-jor rupa seumen lom, mampu kujor ngai gawa ka dawah. Kiban si cok bék mé ju keunan bak teumpat pembangunan, nyoe pat bék lom geupaké beujeuet wakaf beureuteupeue beujeuet. Nyan nyang cara berwakaf. Bék kamoe teureukah idéh mata bosa seumen, tukang panitia. Teuka peunoda. Até keuh seumen gom teu dawa lah. Padahai meunoe, hai ureuëng nyang geuwakaf aju-aju, wakaf seumen-seumen. Sabab itu bak khatib geupeugah i meuseujid, até geupeugah khutubah, na tawakaf seumen taboh sak keu ureuëng syik teuh, tawakaf seumen taboh sak keu masjid, nyan pahala geutanyoe meugalir sampai uroe kiamat. Tapi hana teupeugah-peugah wakaf tho. Sehingga wakaf seumen ka lagée ayah. Rata teumpat seumen ju-aju wakaf. Na di u meuseujid, 5 ribée boh sak seumen, 7 ribée boh sak. Busoe, meusimité dah. Tanyoe peubloe seumen tajok busoe hanjeuet. Hanjeuet tuka. Hai nama dia tatuka ju. Hai seumen, seumen, seumen jih. Nyoe tanyoe hana tapaké seumen. Talakée busoe, mata ko busoe nyan. Tacok busoe, tatuka ngon seumen, jeuet. Jeuet, Bu. Tapi kan wakaf. Karena peugah rumoh dia ada di u seumen. Nyan jeuet cok. Ya cok gorden-gorden. Tapi meunyoe wakaf maté. Bék salah-salah tapeubuet. Nyan keuh jeuet ngon watée akhé, ka ujong masalah lagée meunoe, ka ujong-ujong donya nyoe kan. Bah meupeujeuet-peujeuet. Kan lheueh buet, meujeuet-jeuet deungon. Wéh buet deungon. Jih nyang beutôi amal nyan. Meunyoe teukeudi kita peubuet nyan, nyan meubeubah, meubeubah. Meunyoe ka peubuet saboh huköm meubeubah, nyan ka payah teumanyong bak gurée. Yang selesai, yang bisa menyelesaikan masalah. Nyan hai iman ngon musyawarah kampung. Tetap mandum ngon ahli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pat tanda geutanyoe ka geuteurimong seumayang lé Allah Taala. Nah, tanda geurekan. Bak mana nak geukai? Nyang ka brat jeuet teurimong. Sebab fungsi salat mengarahkan orang yang beribadah melalui salat khususnya untuk lebih bisa memaknai makna kehidupan. Inna salata, pat tanda seumayang tanyoe ka geuteurimong lé Allah. Jawabannya, inna salata lam Quran, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kekuatan yang timbul dengan sebab salat, hikmah ka sembahyang lima watée, bisa terbentengi geutanyoe ureuëng sembahyang jauh daripada perbuatan yang salah dalam aturan agama. Fahsya, nyang fahsya nyan buet brôk. Meunyoe nyang dara-dara ataupun nyang muda-muda, fahsya nyan buet nyang keji. Biasa diterjemahkan zina wa ma yata'allaqu bih. Meunyoe nyang muda-muda hana lé meucewek, ya seumayang. Meunyoe seumayang na meucewek pih na, bahkan lakée beuseulamat cewek lam seumayang. Nyan hana kutong pike droe. Seumayang pun. Meunyoe ureuëng ka tuha-tuha, ka na peurumoh, ka na lakoe, lheueh seumayang nyan hana galak lakoe gob. Meunyoe ureuëng agam, jih galak keu peurumoh gob. Han jeuet, idak nyan jeuet galak keu peurumoh gob, ada nyang keu peurumoh laén, nyang keu peurumoh gob. Nah, ureuëng agam nyang beujimoe seumayang, tapi dia nyan peurumoh gob, galak keu dia. Keu seumayang beujimoe, nyan kita. Buah na jalan, fahsya. Kenapa masih ada kejahatan-kejahatan? Hai memang di mana ni tu? Teuka jeuet keu peurumoh geutanyoe nyang na lagak lé, geutanyoe lagak bak gob. Teuka jeuet keu peurumoh gob ka galak geutanyoe. Teuka jeuet keu peurumoh geutanyoe ka galak gob, geutanyoe galak keu peurumoh gob lom. Teubeutôi jih kunci jih ka inan. Nah, ureuëng teumanyong bak Imam Syafi'i. Hai Imam, sang até bungeng droe, buma aneuk miet droe, kok hana paih lé. Kok hana paih, hok hana moh keu hi. Kamu geuleem na geuh. Geujaweueb lé Imam Syafi'i keu tari peurumoh droe. Hana tari, hana tari. Ayo banyak punya profil, profil nyang peurumoh droe kilo. Tapi tari kurang. Ata nyang haleue donya dan akhirat hana lagak bak geutanyoe. Kadang peugah-peugah droe keu laknat dan doa. Ilah-ilah uroe malam nyang ida brôh, nyang ida nyang brôh, nyang ida bangke. Masa ureuëng inong nyang ka haleue hana tari bak geutanyoe? Bak Allah haleue, bak Allah tari, bak Allah Taala jeuet, bak tanyoe han. Nyan teutanda di antara tanda peudeh seumayang tanyoe hana geujeulaih. Geupeugah lé Imam Syafi'i, meunoe teuh, droeneuh nyoe lam padum uroe nyoe, bék neuduek di rumoh, neujak éh bak barang kapat, bék na ureuëng, meudua lhèe buleuen, óh lheueh neubeudôh tuwoe lom, neumeureumpok mandum. Ka geujak ureuëng nyan. Lheueh meureumpok nyoe ka lôn woe, óh jiwoe u rumoh. Até geuwoe u rumoh, singoh barô geuteubiet lom. Kiban ka peurasaan nyan. Nyoe, Imam. That brat tari peurumoh droe. Barô geujaweueb lé Imam Syafi'i. Na tukang peurumoh droe hana tari lé bak mata droe? Hana. Droe le that nyan peurumoh gob. Ureuëng agam galak-galak nyan peurumoh gob, nyan han tari peurumoh droe. Ida nyoe ureuëng inong galak nyan lakoe gob, nyan han ganteng lakoe droe. Mangat seulamat teubagi, sembahyang beutôi, beusem syarat, mohon bak Allah, beugeutueng sembahyang nyan beujeuet keu sembahyang. Pat tanda sembahyang tanyoe ka geuteurimong lé Allah? Tanda jih, meunyoe tanda nyang neuboh nyan dalam Al-Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya, salat yang telah diterima Allah mencegah dirimu, faedahnya dapat mencegah dirimu daripada perbuatan yang salah. Meunyoe taseumayang na, lam salah dirayeuk-rayeuk jih, nyan berarti seumayang tanyoe mantong bermasalah. Beutôi lom. Aneuk nong beutôi lé, ke? Han berarti beutôi. Coba hayati, maknai makna jih, doa-doa nyan baca mandum, inna sholati, lagèe tapeugah bunoe lagèe nyan, doa lagèe ka geubak lagèe kana nyan, baca, meureunong, tadabbur, pahami yang bahwa kita sedang berhadapan dengan Allah. Tamohon bak Allah Taala, "Ya Allah, jadikan deungon lôn seumayang nyoe neubi, ya Allah, beuneubri keu lôn lagèe nyang meujanji lé Droe. Ya Allah, ngon ka lôn seumayang, lôn peubuet ibadat, lôn peubuet peurintah Droe, ya Allah, neujaga lôn, ya Allah Taala, daripada buet nyang salah." Peue teuma hikmah seumayang? Hikmah seumayang benteng, bisa menjadi benteng, meunyoe inoe donya benteng daripada keujahatan, singoh uroe kiamat benteng daripada apui nuraka, apui nuraka. Semoga beugeubri keukuatan tanyoe lé Allah. Rayeuk ubak seumayang. Nabi Ibrahim geumeudoa keu peue lam Quran? "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Dum na masalah seumayang. Nabi Ibrahim geumeudoa langsung bak Allah, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." "Ya Allah, jadikan aku orang yang melakukan salat. Wa dzurriyyati, ya Allah, neupeujeuet aneuk cucu lôn untuk seumayang." Wa taqabbal doa. Kan brat masalah seumayang. Inna sholata lakabiratun illa alal khasyiin. Seumayang memang rayeuk keubeurah lé Allah. Bahkan faedah ni rayeuk, aturan ni rayeuk. Berhadapan dengan Sang Pencipta. Nah, jadi yang benar-benar. Baru seumayang nyoe hana brat, hana sukar, illa alal khasyiin, kecuali orang-orang yang telah bisa merasakan tak ada arti apa-apa di hadapan Tuhan. Nyan barô mana. Nah, insya Allah.